Tulus jogang, eh, si kangen side. Mun dila pake, si angen kaji. Tulus jogang, eh, si kangen side. Tulus dila jogang, eh, eh, kangen side. Iya. Tulus dila jogang, eh, eh, kangen side. Ayo, begambaran, ayo, ya, begambaran. Ayo, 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 lowang jawang. Ayo, ayo, iya, ayo, la, la, la. Ayo, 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 lowang jawang kita. Hei! Kakek melawan anak muda. Hei! Tar, tar, tar. Tar, tar, tar. Tar, tar, tar. Ayo, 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 pukul, pukul, jangan mundur. Pukul, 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 jangan. Ai, ai! Ai. Sawer, sawer, sawer. Sawer, belum, belum, belum. Ayo, sawer. Belum, setengah ronde belum. Iya, sawer, sawer, sawer. Ayo, sawer, sawer. Ayo, sawer. Ayo, penawar. Ini petani kita yang aksinya sangat keren, Dinas. Benar, benar. Tulus jogang, eh, si kangen side. Papuq dan dia, anak. Tulus jogang, si kangen side. Tulus dila jogang, kangen side. Tulus dila jalin, ai, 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 pukul, pukul, ai, ai, apa karo? Ai, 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 apa popot? Ronde pertama. Ronde pertama berakhir. Belum kita lihat ada sawer, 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 no. Ayo, sawer. Ayo, sawer. Ayo, sawer, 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 si sawer. Dua ini. Saya sekarang. Sudah saya bilang, Raja Sawer. Lah, dia ada mengalahi 10 Lombok. Mudah-mudahan beliau ini berdua termasuk anak-anak ini, ada Gombong. Mudah-mudahan diberikan sehat walafiat, murah rezeki dan umur panjang. Amin ya rabbal alamin. Pelentong pao mun gagale anjing andiri. Sai tie ngelentong jao mun babalu, eh, si atong diri. Sai tie ngelentong jao mun babalu, eh, si atong diri. Oke, ronde kedua. Atong diri. Balu, atong diri. Ayo, ayo, ronde kedua. Ayo, ayo, ronde kedua. Ai, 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 ya, ronde kedua. Bapak, ya, berkelang jalak berhadapan. Gambaran. Wih, jawakan itu. Tuh, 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 tuh. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Hei, ha, hei, ha, hei, ha, hei, ha, hei. Tambah, tambah. Yahi, yahi, yahi. Ya, sabar. Keram, tangannya keram. Timan bidang si Brian kaji, tanding empat ende ne pade. Timan bidang Brian kaji, tanding empat ende ne pade. Tanding dila empat, eh, eh, ende ne pade. Dila empat, eh, eh, ende ne pade. Eh, li bawa sambi, bolos belang, lenar madem. Lamun mene si angen kaji, tulus jogang, si angen side. Ya, sabar, ya, sabar. Mas ong alahan. Modus, maju, maju. Si sakit imen, ndeqku gemes ngalahan kan, kan sakit imen. Ai, ai, sakit imen. Ha. Ayo, ayo, tepuk tangan penonton, tepuk tangan penonton. Kita berikan aplaus semangat untuk bisa melanjutkan pertarungan. Ai, ai. Sai tie gama ari pelentong pao. Sai tie gama ari pelentong pao. Mon gagale gama ari anjing andiri. Iya tie, eh, eh, ngelentong jao. Mon babalu, eh, atong diri. Ai, ai, ai. Mon gagale bawa sambi, bul. Mesi bawa sambi, bolos belang, lenar madem, lamun mene si angen kaji. Tulus jogang, si kangen side, tulus dila jogang, kangen side, tulus dila jogang, kangen side. Ai, ronde masih berlanjut. Ai, ai, ayo pukul. Ai, ai, ayo bawa. Ai, ai, ayo bocor. Ai, ai, ayo popot. Ah, popot. Ah, tor, tar, tor. Ah, ini, ini, ini. Ayo, ayo pukul, ayo pukul, ayo pukul. Ronde kedua berakhir, penonton. Ha, iya. Mantap. Sawer, sawer, sawer. Sawer, ya. Sawer. Sudah sawer. Sawer. Ayo sawer. Sawer, sawer, ayo sawer. Lau dila sawer, sedilau. Bisa ditimuq aja. Iya, oke, kan. Sawer. Iya, sudah, Pak. Sudah, sudah, sudah. Ini langsung, Pak. Iya, ayo sawer. Jangan sampai saya akan tandingkan. Di bawah sambil. Iya. Bisa jadi, Pak. Madu. Ketua pekembar. Si kita jadikan. Tulus jogang, si kangen side. Lamun mene si angen kaji, tulus jogang, ronde terakhir. Ya, ronde keempat, ronde terakhir. Kangen side, tulus sila jogang, kangen side, ronde keempat. Ayo, ayo, maju, ayo, maju, jangan mundur. Ayo pukul, ayo pukul, ayo pukul. Pukul, pukul, ayo pukul, jangan mundur. Jangan mundur. Jangan mundur. Bapak. Bapak, bila perlu ada yang mundur. Stop, stop. Iya, tarik sekecil, gaduh. Lama sih dapat. Ayo, ayo, masuk dengan ronde lagi. Ronde keempat sebelum terakhir. Loang gawang borik berhadapan Rejengos. Atau iya, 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 ayo pukul, ayo pukul. Ayo pukul, jangan mundur. Iya, iya, pukul, pukul, ayo pukul, jangan mundur. Ha, ai, ai. Tepuk tangan, penonton. Luar biasa. Ya, saweran bagi rata nggih. Ini kanggo lebih sedikit. Bila kurang saya tambah. Ya. Mari.